Misafirler, bayanlar ve geleceğimizin garantisi olan değerli gençler. Cemevimizin adına, yönetim kurulu adına hepiniz hoş geldiniz. Buraya kadar yoruldunuz. Hepinize de teşekkür ederim. Değerli canlar, hepinizin bildiği gibi dün Ana Diller Günü'ydü, Uluslararası Ana Diller Günü'ydü. Bugünkü yapılacak bu tiyatro da onun için o kadar da çok önemlidir ve bunun da hepiniz de farkındasınız. Bu tiyatro arkadaşlarım bugün size sunacağı bu ana diller, dört ayrı dilden size bir tiyatro yapacaklardır. Bu tabii cemevimizin de diller konusunda ne kadar hassas olduğunu bugün bu arkadaşlara bu konuda yardımcı olmaya çalıştılar. Size böyle bir günü ayarlamaya çalıştılar. Onun için bizim cemevinde diller konusunda gerçekten çok önem verdiğine siz farkındasınız. Onun için sözü fazla uzatmayacağım. Bu tiyatroyu yapacak arkadaşlar da ve tiyatronun gidişatı ve devamı için Hasan arkadaş gelecek. O konuda size biraz bilgi verecek ve tiyatroyu seyrederken de hepinize bol bol eğlenceler diliyorum. Teşekkür ederim. Ma bi xêr. Şima pêro xêr amê. Çiqa ki vanê, her teyr zonê xo de waneno. Çi hêf ke na vatene, raştîya ma ewro hên tam îfade nêkena. Çike ma zonanê bîna de cîvîtnenîme, zonê ma û pîyê xo de çi hêf ke qesey nêkeme, nênusneme. Vizêrî roca zonanê ma û pîyî bîye. Şima ra mineta ma awa ke qîmetê zonê ma û pîyê xo bizanê. Zonê Xizirî rê wayîr vecîyê. Çê xo de, domananê xo de, tornanê xo de zonê Xizir qesey bikerê. Qesey bikerê ke pay ra bimano. Az û uzê ma û newî ebe na qeyde nê kî ravêr bero. Ewro ma ebe zaf kêf û eşq amayîme îta. Çike ma Mannheim de îta zonê ma û pîyê xo de jû tîyatro ame îta. Ewro zonê ma û pî de nê tîyatroyî goşdanîme. Ma ra gore çîyê de newe o. Welat de, Tirkîye de îne êr zaf rey vecîyê sahne. Ama Ewropa de hona newe newe dest kerd nê karî. Tabî îta ra zobîn na gruba Areyê Kay zobîn ca de kî vecîye, Michelstadt de vecîye, Köln de vecîye, canê bîna de kî vecîye, ewro îta rê. Ez wazen îne ra vacîne, Heq şima ra razî bone, Heq kar û gurê şima ravêr bero, daîm û qaîm kerone. Ma kî rew rew nîya bêrîme têlewe, ebe zonê ma û pîyê xo de tîyatro hem seyr kîme hem biheşnîme. Merhaba değerli dostlar. Areyê Kay Tiyatro Grubu'nu birçok zorluğu göze alarak kaybolmakla karşı karşıya olan Zazacada tiyatro yaptıklarından ve bu güzel günde böyle güzel bir oyunu bize Dünya Ana Günü'nden hemen bir gün sonra sergilemek için buraya gelmiş olmalarından dolayı yürekten kutluyoruz. Sanırım birçoğunuz da bizim gibi bu mekanda ilk kez Zazaca bir oyunu seyretmenin heyecanı ve gururu içerisindesiniz. Kendilerine Dersim Gemeinde Bonê Ma Rhein-Neckar olarak şima xêr amê, Xizir saata tenge şima de wayîr bo diyoruz, başarılar diliyoruz. Ayrıca Dersim Gemeinde Bonê Ma Rhein-Neckar olarak bu mekanda böyle bir tiyatroyu organize ettikleri için Alevi Kültür Merkezi Mannheim çalışanlarına da şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olsunlar. Sözü daha fazla uzatmadan tiyatro grubumuzu sahneye çağırıyorum. Hepinizden ricam, arkadaş hatırlattı, iyi yaptı. Lütfen telefonlarınızı sessize alın. Çünkü tiyatro gerçekten konsantre gerektiren bir oyun. Bir telefonun çalması bütün konsantreyi dağıtır. Dolayısıyla olmasın. Sağ olun. Biz kendilerine diyelim, sağ olun. Sesiniz bize ulaştı. Çok da güzel bir şekilde. Şimdi size üç tane küçük anonsumuz var, kısa anonsumuz var. Onları yapmak istiyorum. Birincisi, Marka Sor adlı bir çalışma, bir belgesel. Bu belgeselde 93-94'teki köy yakmaları, boşaltmaları, zorla göçe tabi tutulan insanlar, orman yakımları, siyanürlü altın arama, barajlar konuları hakkında yapılan bir çalışma. CD olarak orada isteyen alabilir. İkincisi ise Yılmaz Canşare'nin kendi yazdığı Mahizar adlı bir öykü kitabı. Bu öyküler yörede yaşanan yaşantılardan oluşmaktadır. Aynı zamanda kitap da orada bulunuyor. Son bir ilanımız ise 3. ayın 1'inde saat 2'de Darmstadt Palo Kino, yani sinemasında gösterilecek olan Hay Way Zaman adlı belgeseldir. Belgesel 38 içeriklidir. Bunu hazırlayanlar Nezahat ve eşi Kazım Gündoğan. Oraya katılımınızı bekliyoruz. Sinema atmosferinde bir belgeseli izlemek tabii ki bir başka güzel. Dilerim orada da aynı simalarla karşılaşırız. Şimdi son olarak Areyê Kay grubu oyuncularına tekrardan teşekkür ediyor ve onları sahneye çağırıyorum. Fintoz Dikme Yıldırım. Veli Kişioğlu. Ve Areyê Kay Genel Sanat Yönetmeni Yılmaz Canşare. Wes û war bê, Haq tawa bi sima nêkero. Sima pîyer bîya xêr amê, sare û çimûnê ma ser a. Sare û çimê sima kewş bê, qayîl bî sima kaya ma. Kes payê sima derd mevînê. Çi rind ke ma ameyme, sima rê bîme meyman, dayrîme. Sare û şêra wanî. Zonê ma zaf zono de kibar o, zono de rind o. Zonê Xizirî yo zonê ma. Ama gereke zonê Xizirî wayîr vejîme. Ma ke wayîr vejîme, zonê ma nêmireno. Ma ke wayîr nêvejîyayîme, ma ke domonunê xo salix nêda, torununê xo salix nêda, o zonê ma pede pede werte ra darîno we, sono. No barê vilê ma o ya. Gunê çê de qesey bikerîme, eke şîme ma ke alışveriş kerd qesey bikerîme, yanî şîme Dêrsim qesey bikerîme, çiqaş ke ma dest vera yeno qesey bikerîme. Hevalê da ma esta, Estemol de Maltepe de nîsena ro, aye sono de vake ke, na mîrçika muebet, yanî muhabbet kuşu. Vake mi 22 çekû zonê ma salix do. Yanî jû mîrçike ke 22 çekû zonê ma qesey kena, binê ma salix dîme ya. Eke xo daha mîrçike nîme, eyvallah. Nika bigîre serê, abê ma kutme ra raye. No kaya ma, kaya Parero, Kirmancek. Kaya esmeren, ê dey dekorê dey, kamyon dekorê dey esto. Ma wazeme ke yek biyarîme Avrupa. Yek na kaya ma, îşte keşf, kotî, hanî meyda, kotî sahnelerimiz kenê, uza kî kay bikerîme, milet pêro şêr kero. Ala nêdîme, ma destê vera çiqaş yeme, çiqaş reseme, çiqaş some, kamî suke sekeme. Rê ra bîye ra, insanê ra dime, her çî dayna xo beno, dayna yeno gurê. Wazon ke sima kî zerrê sima de çi esto, se vanê, senê qesê sima kî esto, sima kî qesê xo vazê. Ma kî rê sima goş dîme, ala rê sima se vanê, qesa sima çik a. Ey vajîme, pers kerîme sima ra. Ama ora eve qese ra vajîme. Tika Alevi Kültür Merkezi. Mannheim Alevi Kültür Merkezi. Wes û war bê. Kam ke na îşte ewro emek do, wes û war ve, Haq tawa ve dîne nêkero. Hayrullah Tekinî zaf zaf teşekkür keno, wes û war bo. Ya ama bizden olsun, böyle wes û war bo, Haq na diye olsun. Oğuz wes û war bo, Ali Tekin wes û war bo, birayê ma Hasan wes û war bo. Emegê kam ke esto na derneg de, na kültür merkezi de pêro wes û war bo, Haq tawa ve dîne nêkero. Hama hem pede pede qesey yeno gosî, sono, vanê ke ya, tayê zonê ma nêwazê. Yok işte. Nika birayînê ma ke esta, ma ke Çorum de pîya vêsayîme, ma ke Sivas de pîya vêsayîme, ma ke Maraş de pîya vêsayîme, o adir lesa ma pêrune vêsnê, ma ke nîya birayîme, îster Zaza ve, îster Tirk ve, îster Ermenî ve, îster beno bibo. Yanî na dîrvet ke, dîrvetê ma pêrune, gune birayînê ma rind bibo yanî. Bira û jû 200 sera, 300 sera zonê birayê bîn qesey keno. Zîrê zonê xo kerdo tomete. Ê nafa o bira û ke zon zîre kerdo tomete vano ke ya bira, zonê ma de tîyatro yeno, ya kî zonê ma qesey bikerîme. Birayê ma o xas vano ke nê, zonê sima qesey mekerîme. Birayîn nîya bena? Na seytanî ya, na birayîn nîya. Birayîn nîya nêbena. Jû, eke orte de alevîyên esta, qizilbaşîyên esta, no ca, cayê pîyê kêşî nîyo yanî. Na qesê mi xo vîra mekir. Milet dîrvêkê ma de kot esta, a dîrvêkê ma ser gure. Nika ortê tîyatroyî de bî, resm o, da nîyo se bike. Ez belkî resm dano ya. To de çike? Ti bere çê xo de dês ra darde ke. Bira nîya nêbena. Fikrê mi de çik o, guney ê fikrî saygîyê dîne bo, hurmetê dîne bo. Ha, nika qese vajîme sima rê, Kemal Biretkar, Kemal Kıran. Kemal Kıran burada mı? Kemal abi lütfen bir şurada. Zonê ma nêzoneno, tirkî vajîme. Kemal Kıran Beyefendi, Türkiyeliler Derneği'nin başkanı. Türkiyelidir. Türkiye değil. Kendisi Trabzonlu ve bizim yola çıkışımızı sağlayan adamdır. Bizim dilimiz için, bizim kültürümüz için sırf Almanya'da biz gösteri yapalım diye kaç gündür kendini paralayan bir adam. Kardeşlikse, kardeşlik böyle olur. Hani Yılmaz Güney'in bir lafı var. Kuşların yasını tuttuk, kedilere ağladık, kuşların yasını tuttuk. Dünyanın öbür ucunda bir insanın gözyaşı içimizi parçaladı diyor, değil mi? O zaman kardeşlikse, birbirimize ağlayabiliyorsak kardeşiz. Birbirimizin cenazelerine, dertlerine, tasalarına ortaksak kardeşiz. Aynı yerde barınabiliyorsak, aynı çorbaya kaşık sallayabiliyorsak kardeşiz. Yoksa ben senin dilini istemiyorum. Allah Allah, istemiyorsan kardeşim de değilsin yani. Kusura bakma. Ama diyorum ya, bizim dağınıklığımızı kullanıyorlar yani. Bunu ya, buna izin vermemek lazım. Na ya dime daha arayla yeme pêser, tepya yeme pêser, tika sahnelerinde ne diye? Ma, tika aşkı ma deste berame, may koverda, iye gitari usuar ve ne koverda. Bu ne tiyatro, salonu tiyatro dişer bu. Ama ma rajima hak rajima. Ma sima diye. Niye yapıyor ki ya sima kelime derim? May çuva diye. Nika ney vajîme, mesajê ma esto, wera dime sima ra pers kerîme, qisê sima ke esto, vajîme. Wes û war be. Allah. Nika, hadi Tirkîya vajîme, derdê ma, yani, diller adam öldürmez. Dilin adam öldürdüğü dünyanın hiçbir yerinde görülmemiştir. Diller kardeşliği, doğru kullanıldığı zaman kardeşliği, barışı simgelerler. Bizler İngilizceyi öğreniyorsak, Almancayı öğreniyorsak, Fransızcayı öğreniyorsak kardeşlerimizin dillerine de tahammül etmekle yükümlüyüz. Kardeşlerimizin dillerine tahammül ettiğimiz zaman ya da onların dillerinde "Ne diyor acaba?" filan diye sorduğumuz zaman, neye ağlıyor diye merak ettiğimiz zaman ya da hiç bilmediğimiz halde kardeşimiz kendi dilinde gözyaşlarına boğulduğu zaman biz de onunla birlikte ağlayabiliyorsak insanız, erdemliyiz. İnsan olmanın, erdemli olmanın gereği zaten budur yani. Bunun ötesinde dünya karanlıktır. Kimse kimseyi kandırmasın. Ya böyleyiz ya da böyleyiz yani. Ötesi yok. Teşekkürler. Mesela sima esto, mesela kam ke esto destê xo, hawo pê, vazo destê xo. Mesela kam esto? Vazo bira. Haq, Haq to ave to nêkero. Bu sual. Zor. Ez sima ke şino, xo de rind şêr kerê sima, bavê ke Xizirî, na saete xatir resna. Firaq ma xeyr. Xeyr ve selamet. Çitur a, wes a, rind a? Rind o. Ti se kena? Haq razî bo, ez zî rind o. Ewro ama mîta ma nayn zonê ma tîyatro esto, Areyê Kay. Tenê ma letê verên qayt kerd, se vana, fikrê to çik o? Valla fikrê mi çîyo nênin, rind o. Heta nika zonê ma de tîyatro kes kay nêkerd. Aslında na kemîya qomê ma, kemîya miletê ma, tîyatro gereko daha koyî bibînî. Ama tenê kemîya xo esta, taba nêbeno, ama ez tîyatro zaf qayîl bîyo, zaf kuyo, yani zimanê mi ra zaf îştirî amay, kuyo. Dige rind bî yani. Rind bî yani. Ya, yani. Zewna se vana, zonê ma ser na kar gurita çînê wes o? Ya, zonê ma de nika deyran çî ravêr şîye. Sifte ke ma kar gurê ma, sero ke ma gurîm, a waxt zaf çî senik bî, to yî ke zana. Ya. Yani a waxt zaf hem ma senik bîm, hem baskı zaf çik bibî. Nika ma bîm zaf, zaf milet işte, komelî hestê. Nika problemê ma bira, miletê ma zonê xo ke gereko komelê ma, qomê ma her zaf zonê xo qesey kim, binusnîm, kitab zaf bire, gazete vecim, Türkiye de mekteban de gerek ma zonê ma bimusnîm domanon. Ya. Tu ju kitaba ti vecîya, no? Ya, Alman. Ju kitaba mi vecîya. Ya. Almankî. Almankî vecîya. Doktora xo viraşti, na response ro ravêr mi doktora kerdi. Yani doktora mi hatta Doktor Gündüz, Kahraman Gündüz Kanat. Ama vaj mi? Ya. Ha, hakkınız anı. kitab pedagoji, hatta pedagoji de vet, ama Türkiye de alternatif ju proje eğitim viraşt. Yani kitab hatta projede zaf rind o. Çünkü Türkiye de gereko na proje ma virajim, mekteban de, domanan de, domanê ma zonê xo qesey kerê. Ha, kar gurine wes, kitabine wes, çinenen? Kitabon nênin çin o, ke deyra materyal mi dest esto. Zaf mi semîner day, zaf zandir, yani deyra materyal mi dest esto, hona mi nivet, belkî de rocêk ame, yê materyal belkî vezon se. Çîyo rind beno. Ya, wes war, na ke şêr kenî, qayt kenî, miletî se vana? Ez her kesî rê weşî wazo. Rind. Wes war ve, Haq rajî bo bira qeraba. Wes war. Bira ma bi xêr. Ê, bi selamet bira. Bira, rind a? Haq razî bo, se kenê? Wes, vecîk rind o. Çî bi to rind o. Rind. Ewro ma ra hem ka zonê ma ra tîyatro bî. Ya. Areyê Kay. Bana sifte mi ez çunyanê vînon. Ya. Ez kî sifte vînon. Tik vîn. Ya. Çutir vîyarda, se vana? Zaf rind. Yanî rindîya tîyatroyê ebe zûnê ma zaf rind o. Tabî ma şonîme tîyatroyê bîn, zûnê de bîn vênenîme ama însan eke zûnê xo tîyatro bivêno daha rind o, daha weş o. Ya, ya, zaf rind. Tu îta manena hek, xodî ra yena? Ez ya Heidelberg de manena. Heidelberg de. Ya, Mannheim ra nêzdî. Xodî ra wa, heno xo nas kerdene de. Ez Kêxîye ra wo. Kêxîye ra wo. Ya. Bingöl. Ez Bingöl Kêxîye ra wo, ya. Namê to Elî Heyder o, ne? He? Tu Wextê tu kaset vet bî, nîyo? Ya, ya, wextê. Ma nêzdî 30 konser jû nas kerdene, ne? Ya, ma. Cîranê jûn bîme. Ya, zaf. Kasetê tu vecîya, jû album. Kasetê mi vecîya, ya. Kirdaskî, kirmanckî bî ya, bî ya. Yanî muzîk de tarafîna gurna. Îşte gurîno, îşte nika hebe ez, se vacîme, zêde ke wextê mi bo zûnê ma. Zûnê ma ra, ne? Ya, zûnê ma vano. Daha, daha nezdî yo, ma rê daha nezdî yo. Tamam. Zona se vana, nake îta ra qat kenê, se vana miletê ma rê? Nika rindîya, ewro miletê ma ame pîyarê. Yanî weşîye, rindîya wa ke miletê ma bieşno, eke zûnê ma, se zûnê ma beno vînî, serê zûnê ma milet êno pîyarê. Yanî o het ra zaf rind o. Yanî ke, eke nika henî dewam bikero, seva topbîyayene ma, bîyayene be arê ma zaf rind o. Eke nîya dewam bikero zaf rind o. Zaf rind o. Haq rajî bo. Nika de xo be. Xatir bi to. Ma bi xêr. Xêr selamet. Çitur a? Rind a. Rind a, se kenê? Wes, wes, rind a. Ewro ama Mannheim, nîyo? Heya. Tîyatro esto zonê ma ra. Heya. Çi qesey kena? Se vana? Ey, ma rind delalî yo, îso tîyatro de zonê ma de goş nase, daha rind o. Ela pê se keno, Yilmaz ma rê se vano? Se vano, nîyo? Ya. Kotî ra yena? Ez Rüsselsheim ra yena. Rüsselsheim, aden tamam. Wes war bo. Ama em xirvatkê xo gêm şayme. Ha. Haq rajî bo. Ma bi xêr. Ti doman. Selamet be. Çitur a, rind a? Ya, tek rind a. Haq rajî bo. Kotî ra yena? Zurîh ra yena. Zurîh ra yena. Ya. Serva sina ama? Tede tîyatro. Tîyatro ama. Areyê Kay. Kotî ra wa? Mamekîye ra. Mamekîye ra wa. Ya. Ha, serva na roz çi qesey kena ma rê? Tîyatro. Van, rind kay kenê, zonê ma de yerenîye kenê, Almanya ra virên de amê, ma kî amê, îne goş danê. Haq rajî bo. Haq rajî bo. Wes war. Ama bi xêr. Selamet. Çitur a, rind a? Rind a, çitur a? Ma wes be. Kotî ra yena? Zurîh ra yena. Zurîh ra yena. Ya. He, ama tîyatro gostena ewro, zonê ma ra. Ya. Se vana? Yilmaz, ez bira mi yo. Ez bira to yo. Karo de rind kenê, nîyo? He? Karo de rind kenê, zonê ma ra. He, he. Şino pîra, ne? He, maktab mi. Wes war. Rama bi xêr. Selamet. Kotî ra yena? Ez Mainz ra yo. Mainz ra yena? He, Mainz ra yo. Serva çina ama îta? Seweta xirmatçek amune îta. Xirmatçek amune. Seweta Alê Kara amune, seweta Yilmaz amune, seweta zonê ma amune. Amune ke mi ci rê destek bime, zonê xo vîra mekeme, bimusîme, miletê ma ci rê tenê faydê ma bo. Haq razî bo. Ama, xêr ama, ser çimanê ma ser ama. Lazim mi ki zonê ma qesey keno. Yo. Ha. Fazla namê to çik o? Ha. Ma bi xêr. Fazla kendisi namê. Namê to çik o? Fazla namê to bazı Cem o. Ya, o da ne kadar? Abi qesey kena, qesey ke. Az ba, namê to çik o? Namê to çik o? Ali Cem. Ali Cem. Kotî ra wa to? Kotî ra wa? Dêsim ra wa. Dêsim ra wa. Ecib lawa lezim vazê. Jû, jû lawik vazê. Ha, cigêra mi vazê? Ha, tamam, cigêra mi vazê. Cigêra mi. Lalem zolem kero, uy cigera mi, uy cigera mi, lemin cigera mi, lalem zolem kero, lawe, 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 lazeme. Bawo, vano, yeno, es, es, ra, lawe, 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 la, se, se. Haq razî, Haq razî, hoş var mı? Bravo. Ha, da pür, pür, 5 dakika yürüyor. Ek, ben ek, Musa ona. Tamam, xeyr. Sen de mi? Ti tanî zana, ti tanî zana. Kotî ra yena? Erzingan ra. Erzingan ra, kotî ra wa? Tercan. Tercan, ha. Ewro ama îta tîyatro gösterna zonê ma ra. Ta vana? Rindo ya. Rindo. Zonê ma de tîyatro. Bu yanî kitab ve şey ne? Şimdi rindo. He. Yardım sen, bu mu seviyor? Yardım. Abi, xeyr. O bilmiyor. Nizanê, sima zana nizanê. Nizanê, nizanê. Tamam. Ti zana zonê ma, ma bi xeyr. Ma bi xeyr. Ti zonê ma zanê? He? Kotî ra sima? Diyarbakır ra. Ma Zaza. Ewro ama îta tîyatro gösterna zonê ma ra. Ya. Ti qesey kenê, ti vanê? Zonê ma de tîyatro rind o, nê? Ha? Socê bo. Qal, qal ma bir şey qal. Aha. Bira, bira, bira. Tamam. Bunu da wes bir gösterin de. Bira, ha, tamam. Kotî ra yena? Kotî ra, bir tîyatro ra yena. Ewro îta zonê ma ra tîyatro esto. Ya, yine ra ma ki Almanya. Ama tîyatro zonê ma da nika çînenê, di mi ya? İlk defa ama bu sefer şey gelmedi. He. Ama rind o zonê ma da çînenê. Ama rind o zonê ma da. He. Wes war, çi vana? Wes war da. Kuşlar. Alo, kuşlar. Zonê ma zana? Maskene sana. Doman qesey kenê. Namazê, se vana? Qesey ke. Namê tu çik o? Pardon. Kusura bakma. Namê tu zana? Namê tu çik o? Sermaye na? Ne sermaye? Sermaye de. Ma bi xêr, ma bi xêr. Kirmanckî nêzana, Zazakî? Nereden geliyorsunuz? Lütfi Saben'den. Bugün Zazaca bir tiyatro var burada. Tiyatro izlemeye geldim. Evet, tiyatro izlemeye geldim. Anlıyor musunuz? Zazaca? Anlamıyorum. Anlamıyorum. Eşime arkadaşlık etmek için geldim. Evet, oldu. Değişiklik olsun diye. İyi seyirler. Sağ olun, teşekkür ederim. Gülüba bakayım. Konuş ya bir kere. Gülüba bakayım. Teşekkür ederim. Bak. Millet yorulmuyor, millet yorulmuyor. Tamam, teşekkür ederim. Ma bi xêr. Kam zonê ma zano? Zonê ma zanê? E, ma zanê. To kotî ra? Diyarbakır. Diyarbakır, Çermik ra. Ha, to kotî ra yenê îta? Ma Laymîn ra. Laymîn ra yenê? Haydi, bak, ma ra. Zonê ma de ewro tîyatro esto. Çînenan rind o, ya çitur o? Ma vanê weş o, de, ma tîyatro danê, ma bo. Înşallah weş o. Wes war bere. Ma bi xêr. Ma bi xêr. Çitur ê, wes û rind ê? Wes bere. Ewro zonê ma ra îta tîyatro esto, Arey Kay esto. Ya, çi qesey kena? Ewro zonê ma ra tîyatro esto îta. Arey Kay. Çi qesey kena, se vana? Zono ke ziwanê, ilk defa ziwanê ma tîyatro esto, ma de Dimilî milet ro çînê kenê. Şey, îna milet musnay kenê ma kestê. Hani ziwanê ma de musnê, heme şey musnê. Ha, zaf rind o, ne? Wes war be. Qesey kenê şima? Qesey ken? Qesey ken? Şima qesey ken. Ma bi xêr. Çitur ê, wes û rind ê? Sima wes. Şima kotî ra yenê de? Ma Heidelberg ra yenê. Heidelberg ra yenê. Yanî amey tîya ewro tîyatro, tîyatro. Zazakî de tîyatro esto. Hata nika qe şîyê tîyatro zonê ma ra yek? Nê, no newke zor esto. Sifte o. Înşallah rind beno ha. Înşallah sona beno güzel. Wes war be. Bravo, ma bi xêr. Xêr, selamet. Çitur a, wes û rind a? Berxudar bi, to senê? Wes, Haq razî bo, rind o. Ewro amay Mannheim, tîyatro esto zonê ma ra. Tu çi qesey kena, se vana ma rê? Ez birayê xo ra vajî, mi 50 serrî vîyarnê ra, tewr sifte zonê ma de ju tîyatro seyr kerdêne. Aye ra kî zaf keyfweş a, ne? 60 kîlometre Darmstadt ra hetanî Mannheim seba tîyatro ra ama. Arey Kay, namê ma, vajîme, medya de heşna, televîzyon de tayê çî şenik dî. Ama nika bi heyecan de girs ra tewr sifte ju tîyatro wazen zonê ma de seyr bikerdê. Ay ra zaf memnun a, ne? Kamo ke no kar organîze keno, berxudar bê. Gruba, ya kî gruba tîyatroyê Arey Kay rê kî serkewtene wazena, berxudar bê ke xizmetê de nîyanênî kenê. Het bin ra kî xeylê milet nawa amo îta. Ya. Her kes de heyecan de girs esto, însan vîneno. Zî de mucû demek kî hîna aseno. Hepa bi xêr e, nê rojanê Xizir de miletê ma rê, zonê ma rê, qomê ma rê xêr bone. Weşî wazenê. Wes war be, Haq razî bo. Peki, Haq razî bo. Sağ olasın. Qickê sekina. Her waxt, her waxt ma Ma bi xêr. Namê tu çik o? Namê tu çik o? Şehmuz? Kotî ra wa, kotî ra wa? Zerrê kamera mi yok ki, seni peyser şo. He? Zonê ma zana? Zonê ma zana? Ma bi xêr bo. Ma bi xêr. Çitur a, wes a, rind a? Wes ma, Haq razî bo, rind bo. Kotî ra yena na tîyatro? Tîyatro kotî ra yena? Ya, yanî, ewro Mannheim der o, bu tîyatro sezonu ma ra Areyê Kay. Ma kotî ra yenê? Ez Darmstadt. Darmstadt ra yena? Ya. Çi qesey kena ma rê ewro? Na tîyatro ser? Çi qesey? Zonê ma de tîyatro. Zonê ma de tîyatro kaykerdene zaf çîyo do, rind çîyo do, mîyon ya, her diştî ra. He. Enke sabîne. Demek însan ke biwazo, zonê xo ra besikeno. Besikeno. Nîyo? He. He. Politika kî besekeno keno, tîyatro kî keno, her çî besekeno keno. Gerek însan biwazo. Biwazo. Wes war be. Haq razî bo. Daha pê gedik derime, destê ma de vas esto, pê ma de kî vas esto, ta yordan esto, ta ez, ta Zeyna, Zeynep a. Nika Zeynepe tenê qesey bikerîme. Dewe de kos çiçi? Rind o, baş mı? Baş mı? Baş mı? Rind o. Dewa ma dere pa. Hunde. Dewa ma dere ka hunde. Hunde. He. Dewa ma dere ka hunde. Hunde de vaje, werte de terese, rindek a. Çi esto orada? Yanî rindek a manzara. Ha, manzara. Manzara xo. Manzara. Manzara xo. Manzara koy esta. Tika nuku muku nêdî? Nuku ne, ne nande? Ha, paşla? Paşla ne, ne nande? Nusku? Ne? Ha. Ne? Kawut mawut pozenê? Kawut ke, ne zon da, kelime zone. Zone? Zone. Ha, herire? Herire, ne, here mantıdır. Sen başka. Ha, herire pozenê. Yani ama ne yapalım? Keska? Keska, keska. Kaşka tu keska bu. Ya. Kaşka keska bu. Keşke. Bir de bak, evet, ben de vanî, mengî dayî, mengî jilo. Vay. Vanî, ay, vanî, filan, vanî. Dar, ber, kemer, kut, kör, kuna, ratî, yesin. Vay. Ya, bir de Allah sen de hadi bırak, bir de var ki, böyle çıkıyor. Sabahlar bir tema da var, iyi kuruyor. Vengê xo ra veda. Na, se, na besta îzî ya? Na besta ya, înan a, jike bêveste. Ha, Fransız yanî. Muzik kî? Muzik. Yanî muzik ne? Ha, müzik ne? Müzik ne diyoruz? Peki, ya. Ya. Ya, tamam, hadi, hadi. Zu sermîya ho sermîya şefkerê, koyersin awa desin teraberî. Zu sermîya ho sermîya şefkerê, koyersin awa desin teraberî. To zalma, to desmena şefkerê. Haq to avi tu nêkero. Haq to avi vengê tu nêkero. Ya. Pratik xêr ama. Xêr ameyî de bira. Kotî ra yena îta na tîyatro? Ez Heidelberg ra yena. Heidelberg ra yena. Kotî ra wa? Ez bi xo Çermûg ra ya. Çermûg ra. Bin Diyarbakır, Çermûg ra. Çermûg ra yena. Tu ewro sifte zonê ma de tîyatro bî îta, ma na Areyê Kay. Çutir dî? Fikrê tu çik o? Bol rind bî. Ma înternet dinyayê ke ewro esto, qandê ci ez ameya, ma bonê pa, yanî her kes zondê xo ra hes keno, ma zî zondê xo ra hes kenê. Gerek kes deger bido ziwandê xo, bido însanandê xo. Ey ra ma amey, yanî çê do rind. Embazê ke amey, embazê ke viraştê, berxudar bê, înan rê vanê. Ma keyfweş bîme, qeçikandê xo ya, aîledê xo ya ez ameya. Yanî rind be, to rê vaja ma wazenê çî wina bibo, televîzyon bibo, programê Radon bibo, çînan bibo. Yanî no çî wina rind o. Zonê ma, ma wina wêreyê ci rê nêkerê se zonê ma qedêno, mireno. Ey ra ma zondê xo ra hes kenê. Êk ma goştarey kenê, êk ma temaşe kenê, ma vanê wa tenekê daha zondê xo rê wêrey bivijîyê. Ju merdimo ke zonê ci çinîyo se tawayê ci çinîyo. Ez berxudar vana qandê şima, qandê na rojda rinde. Weş û war be. Ti zî weş û war be, Heq to ra razî bo. Ma bi xêr bo. Çitur a, wes a, rind a? Tenê na peyser so, ya. Wes a, rind a. Rind a, Heq razî bo, rind o. Ewro îta ma Mannheim derîme, îta tîyatro bî zonê ma ra. Ya. No, daha hata nika çîyê nêdîbî? Nika nêdîbî. Ne o? Ama zof rind o. Zof îmisa. Qayîl bîya. Zof îmisa. Heq razî bo. Zerre çî vana? Çî vana? Xalk ma bi xêr. Çîyo nîyanên her wext bibo zof rind beno. Ya. Evet, a zon, evet, a kultur zof rind beno. Ya. Heq razî bo. Birayê der, ma bi xêr. Çitur a, wes a, rind a? Heq razî bo, ma kerdî. Kitab vetênî yo? Ya, kitab. Bi vatena tirkî. Kitab. Serunêm. Serunêm vete. Tenê xo ma rê nas kerdêne, kitabê xo ma rê tenê nas kerdêne de, çinay ser na kitab vet? Kitabê zon musayeno, xo ra serî vato. Ebe vatena tirkî kitabê musayena zazakî yo. Ebe vatena tirkî tabî. Tabî, çike ebe salixdayene ancax tirkî mi de telefon aldı. Destek bizim olmuşum, iyi bir tirkî abi. Ya, o kitabî de to, nêjdî vîşt ders esta. Ders, heşt ders pêro kerdimay, ama di ders tekrar bi reyna. Çarna ser ke Biraz kanalı bulur zaten. Pî xo ra vajî, ya, kitab zaf hewl o, zaf, yê ke sirtê zonê xo nêzanê şikîne her kes museno. Yê ke zanê kî şikîne gramer bimusê, şikîne nustene bimusê, wendene bimusê. Yanî kitabî seba her kes o. Yo ke unîversîte wendo seba nîyo, yê ke îlkokul wendo, dîne ra bî, hatan zor şikîne her kes na zon na kitabî museno. Ya. Xeylî ser na ke emek da zî, nîyo? Ya, xeylî ser, yanî vajîme ke 86 Îstanbul de wastî ju dergî filan vej, o zaman döneminde tawa vajîme müfettiş filan bî, ama tersayî, ma nêşkîyayme top kî uza. Îşte 83 de zî ma Almanya. O ra nat, îşte Almanya de ma, îşte ver kerd zî, ders kerd zî, na kar kerd. Îşte dergî vet ma, îşte vajîme ju Pîya ra bî, ez Pîya de resûn, ayrı neşkir îşte. O zaman Îstanbul yo. Ez kamuyta, îşte Pîya ra bî, o ra nat, îşte Pîya, Raştîye, Ware, çike, çixa ke çike vêja, pêro emegê ma. Şima kare nêjdî? Ya, zor kere ke, a ra nat gurîme, tabî ma 10 serre îta Mannheim de şênatîya kitabanê zazakî kerde. Ya. Ya, ma zaf konser kerdî, ma ponc rey cem girêda, ma heşt rey kal û kihan kerdî îta Mannheim de. Pîyê xo ra vajî, konserê zonê ma zî ma zaf kerdî. Di projeyî serba Dêrsim de, ju serba entegrasyon kerd, zî kî yaşar eder. Yanî serba kokim û bonanê kokim û ma uca di ser kewta. Hadi ma birayê vengê dîn me bize, qida esma. Ya, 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 xêr amê, xêr amê. Îşte o ra nat ma gurîme, tabî, ju ta nemin mi Türkiye'deki Müslüm Sonskan, yani Müslüm Bey'in aile, Türkiye'de Dersim haber etti, haber etti. Gündöz'de de şeyde. Zaf oldu yanî, Müslüm zaf konu. Erzingan de bile zaf, ma zaf kerd, semîner da. Di rey radon, di rey cem kesildi daha. Serba milet ama zonê ma serî. Sikir Heqî, nika devam a, zonê ma raver şîya. Her zaten di komele ma resta pê, komele ma resta pê. Nîya ro? Da raver şo rind o. Ewro ke ama îta Mannheim de tîyatro esto, zonê ma ra Areyê Kay esto. Ya, sikir Heqî tîyatro zonê ma ke esto, ewro ama îta, îta kiste ama mi goste me. Mi kitab ur kitabî ne kadar, ju ku heves keno, ju ku azam hor cem yereno. Ya, uza yê sene zaf sa bon. Wes û war be, Heq razî bo. Heq razî bo, Heq razî bo. Îta de tabî ju çî muhîm gerek ez bêrî zon, tu kî wes û war be, jê xeylê albazo. Tu kî zaf zonê ma ser kar kerd, îşte Sansor Radyo Zaza bo, dergî de bo, tu tek zaf guret, zaf kar kerd, Heq qeder tu nêdero, wes û war be, ewro tak dûra perra ma îta na onzena, vijêr perî, vijêr sondekî, perî sondekî tu tax ama Frankfurt'e sewa şênatîya zonê ma bîye, ama tamam, uza onte. Heq qeder tu medero, ebe dest hazir, her tamam şey dema pêroyne. Ma na ra dime pîya sima dewam kenîme. Wes û war, Heq razî bo.